чыкъмагъа деп, шу къардашыма тилегенейим. Арабызда Магьаммат Саид-гьажи бар, о белгили алимибиз, бизин Жумут Кюйден чыкъгъан. Бу жуманы, Аллагь буюрса, насигьат булан, уьюн намаз булан Магьаммат Саид-гьажи тутажакъ. Магьаммат Саид-гьажи. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Къардашлар, бугюнгю насигьатыбыз, Аллагь буюрса, ихлас деген темагъа болажакъ. Аллагьгъа инангъан сонг, шагьадат салып, «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва анна Мугьаммадан расулуллагь» деп айтып, шо сёзлени, терен кюйде шо сёзлени англап юрютме башлагъан сонг, шо ихлас шунда биринчи ерни тута деп айтмагъа ислам динде. Ихлас деп айта Аллагьгъа берилмек, Аллагь учун бары да этеген затларын Аллагь учун этмек. Къардашлар, инсанны этилеген ишлерини къыйматы, сыйы, тергелине Аллагь учун, Аллагьны разилигин алмакъ учун этиле буса. Оьзю ислам динде бары да ишлер таза юрекге, таза тюз ниятгъа, Аллагь учунлукъгъа байлангъан. Гьатта яшавубузда этилинеген дюнья ишлерибиз, юху, аш-сув болуп, охув, къатын алмакъ, эрге бармакъ йимик, бары да ибадатгъа айланма бола. Ният этсек, Аллагьгъа ибадат этмекде гюч алмакъ учун деп. Гёремисиз, нечик назик затдыр ислам. Бизин эсибизге геле, намаз къылдыкъ, ораза тутдукъ, закат, гьаж ва башгъа огъар ошагъан башгъа ишлени этсек, бу ибадатдыр. Бир савап болагъан ишдир де. Амма ашайгъанда да Пайхаммар алайгьиссаламны сюннетин юрютюп, къолларын алдын жувуп, ният этип, Пайхаммар алайгьиссалам шулай ашай болгъан, онг къол булан ашай болгъан, башына башлагъанда бисмиллагь деп, битегенде альгьамдулиллагь деп айтып, шулай бары да ишлерибизни этсек, просто ашап къоймайбыз. Пайхаммар алайгьиссалам шулай этген деп, шо ибадатгъа айлана. Юхлайгъанда да, юхлап, эртен турарбыз деп айтмай, шу юху булан, Аллагь буюрса, Аллагь къаст этсе, тавфикъ этсе, гече де турарман, гече ибадатгъа. Болмаса, юхлап, эртен, Аллагь буюрса, гюч салып, агьлюме, малыма, малымны артдырмакъ учун, гьалал мал булан агьлюмню сакъламакъ учун деп, шолай нияты болса, шогъар ибадат бола. Шогъар гёре башгъа затлар да дюр. Масала, эки адам бир, бирини иш этме бола. Тек бири этген ишине савап ала, бириси буса алмай. Неге тюгюл де, бириси Аллагь учун, Аллагьны разилигин алмакъ учун эте, бириси буса дюнья маслагьаты учун эте. Фалгьасил, ихлас Аллагьгъа берилмек. Аллагьгъа берилмек деген маъна. Этилеген ишлени, ибадатланы Аллагь учун этмек. Ихлас, башгъа бирдагъы тариф маъналары бар. Юрек гёземелликден таза болмакъдыр. Шо маънада геле. Мухлис адам, таза адам, Ибну Гьажар, уллу алим, Заважир деген китабында айтгъангъа гёре, яхшы ишлени яшырмакъдыр яман гюнагь ишлени яшырагъан йимик. Аллагьу Таалада Къуранда 114 бёлюм сура бар. Шо сураланы арасында бир сурагъа Ихлас деп Аллагь ат къойгъан. Неге? Оьзюню шо аятларында Аллагьу Таала оьзюню сыпатларындан, оьзюню гьакъындан хабар бере. Лап азындан гюнде 17 керен биз Аллагьгъа багъып, «Ийяка наъбуду ва ийяка настаъин» деп айтабыз намазларыбызда. Янгыз сагъа къуллукъ этебиз, янгыз сенден кёмек излейбиз деп. Къардашлар, Аллагь янында этилеген ибадатыбызны, ишлерибизни санавуна тюгюл, таза юрекден Аллагь учун этилегенине къарала. Али разияллагьу ангьу, дёртюнчю халиф, Пайхаммар алайгьиссаламны узукъары, гиеви, шулай айта: «Ла тагьтамму ли къиллатил амал, вагьтамму лил къабул. Алам тасма къавлаллагьи азза ва жалла якъул: инналлагьа ятакъаббалу минал муттакъин». Али разияллагьу ангьу айта: «Амалыгъызны, ишлеригизни аз болдуму экен деп ону гьайын этмегиз. Оланы къабул болмагъыны гьайын этигиз» деген. Сиз эшитмедигизми Аллагьу Тааланы сёзлерин Къуранда айта туруп? Аллагь оьзюнден къоркъуп, оьзюню буйрукъларын юрютегенлени ишлерин къабул этеди. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллама жагьил асгьаблардан Муаз ибну Жабал, радияллагьу ангь, Йемен гьукуматгъа, Йемен пачалыкъгъа йиберегенде, йибереген заманда шулай айтгъан: «Я Муаз, ахлис динак, якфикал амалул къалил». Гьей Муаз, динингде таза юрек тут. Ай, этеген ишлерингни Аллагь учун эт. Аллагь учун болсун. Сагъа ахыратда аз амал да етер, бютюнлюк етер деген. Амалларыбыз, къардашлар, таза, Аллагь учун болмакъдан сёйлей туруп, Аллагь Къуранда айта: «Аллази халакъал мавта вал гьаята лияблувакум айюкум агьсану амала». Аллагь оьлюмню ва яшавну сизин къайсыгъыз амалда, ишде яхшы, артыкъ экенигизни сынамакъ учун яратгъан. Агьсану амал, мунда яхшы амал, Аллагь учун этилген амал, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюннетине къыйышып гелген амал. Бир керен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллама таза ният, Аллагь учун, Аллагь учунлукъдан сёйлей туруп, асгьабларына гетген, алда гетген умметлерден хабар берди. Гьали бек тергев беригиз. Пайхаммар алайгьиссалам алда гетген умметлерден деп айтса да, бугюн де бизден сонгулагъа дарс алмагъа кёп зат бардыр бу гьадислерде. Булай хабар берген амал къойма тюшмей. Гьали бу айтылгъан затлар бары да токъташгъан. Токъташгъан гьадис китапларда, Бухари, Муслимден гелген. Гьали бу хабарда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде айта. Ибну Умар, Абдуллагь ибну Умар риваят этди. Уьч ёлавчу янгурдан къачып, бир анакъгъа сыйынгъан заманда, оьрден дёгерек таш тюшюп, анакъны алдын бегитген. Чарасыз бу гьалгъа тюшген уьч де гиши бу уьстюне гелген къыйынлыкъдан къутулмакъ учун яшавунда этген амалларын, ишлерин Аллагь учун этген, Аллагь учун этген амалларын, ишлерин гёзге тутуп, эсгерип, эсгермеге башлагъан. Бириси шо уьч де ёлавчудан анакъгъа гирип, янгурдан сыйынып, янгурдан къачып дегилген. Бириси оьзюню болгъан бир ишин эсгерген. «Мен къойчу эдим, – деген. – Уллу болгъан атам-анама кёп гьюрмет этедим, оланы кёп сюедим. Гьар гюн эртен гетип, гьайванларымны, къойларымны, гьайванларымны отлатмагъа гетип, ахшам къайтар эдим. Ахшам къайтгъан заманда савуп гьайванны, сютюн атам-анама биринчилей ичирип, сонг къатыныма, яшларыма ичирер эдим», – деген. «Бир керен бир гюн авлакъдан геч къайтдым, – деген. – Къайтгъанда атам-анам юхлай туруп тапдым. Мен де оланы уятмайым деп, Аллагьны разилигин алмакъ учун, Аллагьны разилигин алмакъ учун шо къолумдагъы савутну, сют сакъгъан, сют билен савутну къолума тутуп, анамны, атамны янында эртен болгъунча къалдым», – деген. Шуланы да эсгерип, бу Аллагьгъа ялбаргъан: «Я Аллагь, сен билесен, шу мени ишим янгыз сени разилигингни алмакъ учун этилгенин. Шолай буса, Аллагь, шу уьстден, шу къыйынлыкъгъа тюшген, шу къыйынлыкъдан бизин къутгъар», – деп шолай тилеген. Шо заман Аллагьу Таала къабул этип бу дуасын, бираз еринден таш къозгъалгъан. Экинчиси, бу ёлавчудан, уьч ёлавчудан экинчиси, оьзюню узукъар къызы, узукъарыны сюе болгъан. Узукъары айтгъан: «Тарчыкълыкъдаман, къыйынлыкъдаман. 100 алтын акъчам берсенг, магъа ювукъ болма сагъа изну берермен», – деген. Бу улан 100 алтын акъча къазанып, ювукълукъ этме сюйген заманда бу къыз: «Гьей Аллагьны къулу, Аллагьдан къоркъ, мугьурну гьакъсыз бузма, – деген. – Ай, гебинсиз магъа ювукъ болма, – деген. – Гьарам ишге ювукъ болма, – деген. – Гьарам иш этме, – деген. – Аллагьдан къоркъ», – деген. Бу улан эшитип муну, кёп гьёкюнюп, пашман болуп, бу ишге арт берген. Болгъан ишни, гьали шу болгъан ишни эсгерип, Аллагьгъа ялбаргъан: «Я Аллагьым, сен билесен, шу гюнагь ишни сени разилигинг алмакъ учун этген эдим», – деп дуа этген. Аллагьу Таала къабул этип, бу англата таза юрекден этилинген, Аллагь учун этилинген. Аллагьу Таала къабул этип, шо бираз дагъы да тайышдыргъан ташны анакъны алдындан. Уьчюнчю ёлавчудан уьчюнчюсю гьакъгъа биревню ишге тутгъан болгъан. Гьали къарагъыз, бу уьч де затдан биревге, эшитегенлерден, гьали мунда болсун, башгъа бизин эшитегенлер болсун, оьзюню яшавунда болма болагъан затлар бар. Гьали бугюн йимик бир де болмагъандыр булай бу биналар къурагъан. Биревлер ишге бара, биревлер ишге тута, гьакъгъа тута. Олагъа да, булагъа да гьакъ затлар. Къарагъыз, нечик адамлар болгъан алдын гетген умметлер, миллетлерде де. Уьчюнчюсю гьакъгъа биревню ишге тутгъан болгъан. Бир гесек заман бу ишлеп, ишин де битдирип, акъчаны алмагъан кюйде, оьзюню гьакъын да алмагъан кюйде гетген. Иш берген адам о акъчаны ятып турма къоймай, чачывлукъгъа салып, къоллап, артдырып бу чачывну, о чачывну сонг алышдырып, гьайван малгъа, гьайван малдан артып, къойчу да тутуп, шолай юрютген. Арадан заманлар гетген, йыллар. Сонг бир заман гетип арадан, о ишчи адам къайтып гелип, бугъар, бу иш берген адамгъа айта: «Гьей, мени гьакъымны къайтар бер», – дей. О айта бугъар: «Бар, шу, гёремисен шу гьайванланы, къойланы, сыйырланы, къойчусу да болуп эретеген, шоланы барын да ал», – дей. «Я, сен мени мысгъыллаймысан?» – дей. «Валлагь, мысгъылламайман», – дей. «Она шолар сеники, бары да шолар сеники, ал», – дей. Шону да алып, бу гете. Шуну эсгерип, иш берген адам айта. Къарагъыз, буланы, бу иш берген адамны нечик сёзюн тутгъан. Ким буса да этип болагъан зат тюгюл о. Малны артдырып, бары да малны бермеге. Гьакъларын, оьзюню гьакъларын нечик юрютген. Дагъы бу эсгерип бу ишин, Аллагьгъа ялбаргъан: «Есим Аллагь, шу, сен билесен, шу ишни мен Аллагь учун, сени учун, сени разилигинг алмакъ учун этгенмен. Шуну къабул этсенг, бизге де шу тарчыкълыкъдан чыгъарсанг», – деген. Аллагь да бу дуасын къабул этип, муну, буланы барын да дагъы да ерлешдирип, еринден къозгъатып ташны, бу анакъдан чыкъмагъа булагъа онгай болгъан. Муна, къардашлар, нечик Аллагь учун этилинген ишлер къыйынлыкъдан чыкъмагъа, къутулмагъа себеп бере. Гьатта муна бизин гюнюбюзде гьар бир яхшылыкъ этесиз сиз, гьали бугъар гёре. Аллагь учун бир гюн ораза тутасыз. Яда буса бир гишиге бир яхшылыкъ этдигиз. Шо яхшылыгъыгъызны этеген заманда, ачыкъдан болсун, яшыртгъын болсун, сюннет ораза болсун, тутулагъан итни гюн, хамис гюн, бек тергев беригиз, бек тергев беригиз. Аллагь учун этсегиз, сонг да шону да арагъа тутуп: «Я Аллагь, буну сен учун, сени разилигингни алмакъ учун ораза тутгъан эдим, бир садагъа этген эдим, бир яхшылыкъ этген эдим, бир гишини мурадын битдирген эдим. Шону гьюрметинден, Аллагь, шулай мурадым бар, къабул эт», — деп айтсакъ, Аллагь буюрса, огъар жавап болажакъ. Тергелинген зат, муна Пайхаммар алайгьиссалам гьадисде огъар жаваптыр. Къардашлар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллама кёп гьадислеринде муъминлени чакъыргъан, этеген ишлеригиз Аллагь учун болсун деп. Бир гьадисинде айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Ниятул муъмини хайрун мин амалигьи». Ахражагьу Табарани. Муъмин адамны, Аллагьгъа инангъан адамны нияты амалындан яхшыдыр. Ай, бай, бир-бирде бола. Адам бир затгъа, бир зат этмеге къарай, етишип болмай, къыйнала. Шо, Аллагьгъа макътав, шо етишип болмаса да, ният этип, яхшы ният этип етишип болмаса да, шо гьадисге гёре шогъар яхшылыкъ языла. Алгьамдулиллагь. Къардашлар, Дербентдеги межит Россия пачалыкъ, бу Темиркъазыкъ Кавказ, Кавказ дегенни булай алып, Азербайжан, Армениялар да гирип йибере. Россия пачалыкъда, Кавказда, бютюн дюнья, ислам дюньясында эски межитлерден бири деп санала. Гьали тынглайбыз. 734-нчю йыл уллу аскерни башчысы Маслама ибн Абдулмалик. Абдулмаликни уланы Маслама деген амир аскерни башын тутгъан. Ярхамукаллагь. Бу топуракъларда, бу Кавказ деген топуракъларда о заман гьукмусу юрюлеген заманда шу этилинген межит. Гьалиги тилде айтгъан заманда полпред дейди. Официальный представитель. Полпред деп билесиз. Шо полпред йимик адам болгъан Кавказда халифни, бусурманланы пачасыны Кавказда. 734-нчю йыл ишленген бу межит, Дербентдеги межит. Гьали муну айтагъаным бираз сиз англасын деп учун айтаман. Тарих китаплар, тарих китаплар, история, тарих китаплар бизге бу Маслама ибн Абдулмаликни ва аты яшырылынгъан, аты яшырылынгъан белгисиз къоччакъ бир аскерни, къоччакъ уланны гьакъындан бек гьужурлу, тамаша, юрекге тиеген хабарын етишдирген. Византия топуракълары. Византия топуракъларына гьали бугюн айтса, Греция, Турция, Стамбул деп шолай англашыла. Алдын кёп ерлер гире болгъан Византия топурагъына. Греция, Стамбул, Сербиялар, Египетлер, Тунислер, Алжирлер, бу Сирия, Иорданиялар. Бу Византия топуракъларында Маслама аскер булан бир къалагъа къамап, къамап деген зат — къуршап, осадить. Бир къаланы къамап, кёп заман алып болмай тура болгъан Маслама ибн Абдулмалик. О заман Маслама аскерге барып, аскерни алдына чыгъып, къаланы бир осал ерин гёрсетип, шонда бир къоччакъ адам, арагъыздан бир къоччакъ чыгъып, шо къаланы бир осал ери бар, шонда тешик этип гирип, шо къаланы ичиндеги къапуну алдында эретургъан аскерни адамларын да оьлтюрюп, къапуну ачамыз эди деп, шолай гюч этмей, шолай арив этдирип айтгъан. Неге? Бек къыйын болгъан онда гирмеге. Айтса айтсын, тек шолай чакъырывуна бирев де жавап бермеген Маслама ибн Маликни. Сонг бу аскерни ичинден бири, бир улан, биревге де билдирмеген кюйде, о Маслама айтгъан сёзюне гёре, шону айтгъан ерин гёрсетген кюйюне гёре, осал ерин къаланы, гелип шонда къалагъа тешик де этип, къаравулда эретургъан аскерни де оьлтюрюп, ичине гирип, къапуланы ачгъан. Къаланы алгъан. Къала къолгъа гелген, къала бусурманланы къолуна тюшген, къапуну ачылгъан заманда. Бу заман Маслама ибн Абдулмалик аскерни алдына чыгъып, шо къаланы чырында, шо къаланы чырында тешик этип, къапуланы ачгъан къоччакъ къайдадыр? Алдыма чыкъсын, шону гёрме сюемен деп къычыргъан. Гьеч бирев алгъа чыкъмагъан. Сонг бирдагъы керен билдирген, къатты кюйде сёйлеген. Мен чатырымны алдындагъы аскерге айтып буваргъанман. Шо къоччакъ улан гелип къалса, шону токътатып сёйлете турмай, тез мени яныма гийирсиз деп, шолай буюргъанман. Аллагьны арагъа тутуп сорайман. Алдыма чыкъ, гел, гёрме сюемен деп, шолай къатты сёйлеген. Нечик де эмир, бусурманланы башчысын тутгъан асгерни булай сёзлеринден сонг, гёзлери гёреген кюйде бетине явукъ чырмап, бир явлукъ булан бирев чатырны алдына гелип: «Амирге хабар беригиз, шо амирге хабар беригиз», — деген. О чатырны алдында токътагъанлар: «Я, шо улан сен сама тюгюлмюсен, шо къоччакъ улан?» — деген. Къарайгъыз, муна айтагъан сёзлерине, гьар бир затына. «Шондан хабар берме гелгенмен мен», — деген. Бизин темабыз главный, башыбызны тутуп турма, Аллагь учунлукъ. Аллагь учунлукъ. «Шондан хабар берме гелгенмен», — деген. «Гир», — деп, тез-тез гире. Гиргенде саламны берип, бу амирге айта, Маслама ибну Маликге айта. Сёйлеп салам берген бу. «Шо къоччакъ улан, — дей, — шо гирген улан, — дей, — шону уьч шарты бар сизге», — дей. О Масламагъа сёйлемеге мюгьлет де бермей. «Шону уьч шарты бар сизге», — дей. «Биринчиси, — дей, — халифге, бусурманланы пачасына йиберген кагъызда шону атын эсгермесин», — дей. Бир. Аллагь учунлукъ бары да. Экинчиси, гьеч бир савгъат огъар бермесин, дей. Шолай шарты бар, дей. Ай, бу давдан тюшген сонг гъанимат, добыча, дей, трофей. Шондан тюшген затдан бир зат да бермесин, дей. Уьчюнчю шартда, огъар сорамасын, дей, кимдир, о къайсы тайпадан, къайсы тухумдандыр, дей. Не къала алимлер мунда? «له ذلك», я, шолай болсун, разимен. Бир гёрме кёргюзсе де шону, дей. «Шо менден», — дей. «Менден шону», — деп айтып, шонда чыгъып гете. Бу болгъан ишден сонг Маслама ибну Малик гьар намазны артындан Аллагьгъа ялбарып тилей болгъан: «Аллагь, къыямат гюн шо къоччакъны мени магъа ёлдаш эт», — деп, «женнетде магъа ёлдаш эт», — деп тилей болгъан гьар намазны артындан. Неге? Билмеген ону ким экенин. Аллагь учунлукъ деген зат не затдыр? Муна биз хабарлай турабыз гьали бу къоччакъ уланны гьакъындан. Тайпасын билмейбиз, ким экенин, атын билмейбиз. Амма билмесек де, бизин алдыбызда бу адамны абурусу артса тюгюл, кемимей, артса тюгюл. Оьзюню аты бу къоччакъны, къардашлар, халкъ арада белгили, машгьур болмакъны тангламагъан бу адам. Неге? Неге? Ислам дин бу адамгъа уьйретген гьар бир ишде алдын болмагъа. Неге? Аллагьу Тааланы сёзюн яхшы англай болгъан. «فاستبقوا الخيرات». Яхшы ишлерде алгъасайыгъыз, чалт этигиз деп. О саялы бу улан да шолай англап шуну юрюте болгъан. Дагъы шу ерде бир гиччирек, бирдагъы да бир затны эсгерип къойма сюемен. Гьали межитни ремонтлар да этилинип тура. Аллагь тавпыкъ берсин барына да, бар да кёмек этегенлеге, мал булан болсун, сёз булан болсун, Аллагьу Таала артдырсын, дагъы да яхшылыкълар этмеге гюч берсин. Бирдагъы айтаман, бугюнгю темабыз, сиз баштан англап тургъан, англасын деп, бек агьамиятлы тема, бек. Аллагь учунлукъ, Аллагь учунлукъ. Булай эсигизге гелип къалмасын. Гьали садагъа деген зат, яшыртгъын да, Пайхаммар алайгьиссалам айта булай: «رجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه», — деп шолай бар гьадис. Сол къолу билмей онг, бу къолу этеген затны, дей. Дюр, яшыртгъын этмек яхшы. Амма бирдагъы Аллагьу Тааланы сёзю бар: «إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تبدوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم». Ачыкъдан этме де ярай садагъаны, къардашлар. О ачыкъ, Аллагьу Таала айта: сиз ачыкъдан, «إن تبدوا الصدقات», ачыкъдан этсегиз садагъаны, о яхшы, дей. Амма яшырсагъыз, «إن تخفوها وتؤتوها الفقراء». Яшыртып берсек, дагъы да артыкъ, дей. Дагъы да артыкъ яшыртып бермей, амма ачыкъдан берме, дей. Ачыкъдан берме деген не? Муна бизин айтсын атыбызны, булайлар бар, олайлар бар деп тюгюл. Амма тийишли заманы да бола атын айтмагъа. Неге? Башгъалагъа да, бир-биревлеге де уьлгю болсун. Гьа, бар экен, шулайлар да бар экен деп айтмагъа. Сонг бир дагъы гиччи зат булан, токъташгъан зат булан битдирме сюемен. Аллагь учунлукъгъа да байлавлу, бу этилинеген межитлер болсун, ремонтлар болсун, огъар байлавлу. 1490-нчы йыл, Османланы заманы, Османская империя, лап уллу, 600 йылдан къолай дюньяда лап да кёп гьакимлик этген бусурманлар. Бу Сирияда мечеть Амиядов деп бар. Амиядланы межити. Эски, эски шагьар. Эски шагьар. Базардан таба лап бир чыгъып къаласан межитге таба. Межитни аръягъында, эски шагьарда бир межит бар, гиччи межит. Огъар айта Синан Пашаны межити дей. Синан Пашаны межити. 1979-нчу йыл, 1490-нына. Григорианский календарь булан. 1490-нчы йылларда этилген, 1979-да ЮНЕСКО, международный организация, огъар гирген шо межит. Шо межит этилинеген заманда, шо 1490-нчы йылларда Синан Паша, бу бек машгьур паша, гьалиги тил булан премьер-министр, Османский империяны. Кёп керенлер, къайтарып, къайтарып, 15 керенлер янгыдан ишине чакъырып, шолай кёп узакъ ишлеген адам, кёп межитлер этген адам. Бу межит этегенде оьзюню гьакъына этдирип, Дамаскълагъа, Сириялагъа къарайгъан адам болгъан. Шарт этген: «Оьрегиз, — деген, — биревден де шундан акъча алмагъыз, усталар да бар, акъча да бериле, барын да мен таъмин этежекмен берип шуну», — деген. «Оьрегиз», — деп буюргъан. Буйрукъ, межит этилине, бите, бу тюш гёре. Тюш гёрген заманда тюшюнде къарай, бу женнетде бир уллу къала бар, къала бар. Къаланы ягъында бир дагъы уллу къала бар. Ону сорай: «Бу къала кимникидир?» — дей. «Бу сеникидир», — дей. «Бу да, — дей, — бир паланча къатынныкидир», — дей. «Бир паланча къатынныкидир», — дей. «Шо сени межитингни этегенде, — дей, — шо ортакъчы этген къатынныкидир», — дей. Я, болуп болагъан затны тутдуруп мен шарт этгенмен чи, гьеч биревден алмасын бир зат да деп айтып. Гелип ахтарып къарай, барына къарайгъан, шо прораб дейми, бар да ишчилерин. Я, биз билмейбиз, акъча берген адамны да, башгъа, мунда шо сиз шарт этген кюйде, дей. Я, бирев де акъча бермегенди, бир зат сама бермегенди, дей, бир. Я, не билейик, дей, бир къатын бар эди, шонда, дей. Бир ташлар, керпичлер, ташлар геле эди. Къарышып къалгъан эди. Шуну салып къойсайыкъ, шуну салып къойсайыкъ, шуну салып къойсайыкъ. Артда да ялкъып, дей, шу геле турмасын деп, гьали шону салгъан эдик, дей, шону, дей. Она, шо болмай эди. Барып о къатынны тапгъан заманда, о къатынны тапгъан заманда, айта: «Шулай, шулай, мен тюш гёрдюм», — дей. «Валлагь, — дей, — мен де шо тюшню гёргенмен», — дей. «Амма сен къыйналамысан, — дей, — не этсенг къыйналып?» — дей. «Сеники де бар чы, — дей, — зат, къаланг. Магъа берилген къалагъа къыйналамысан, сеники де бар чы о къала, — дей, — къыйналма огъар», — дей. Гёремисиз? Гиччи затдыр. Мен бу охугъан затым, бу магьаллесиге айтгъан затым. Булай бирдагъы бир ерден охудум, шо бир мюйюшюнде ташны белги этген ерде де бар, дей. Белги этип, къарасын, бир полосатый, бир зидар булан этилинген межит, акъ, къызыл булан. Шо ташны белги этген, дей. Гёремисиз, нечик гиччи затны эсибизге гелме бола, гиччи затны, бир манат деп айтып, 100 манат деп айтып. Амма Аллагь янында нечик уллу зат. Юртну ичинде бир нече, мен гьакъ билмеймен статистика, нече минг адам бар. Я, телефонлагъа, затлагъа гетип къала, гьар айда интернет деп айтып, 500, 700, 8000 манатлар, вайфайлар, не затлар, олагъа гетип къала. Гьали булай алып къарагъанда, гьар ожакъдан, гьар айда шо Аллагь учун битдиребиз шуну деп белсенип, бирев 500 манат берип къойсун, бирев гьазир берер 5000 манат, бирев 10 000 манат берер гьазир, дагъы да кёпню берер. Амма болмайгъанлар да шолай умут уьзмей берип турса, я, бир йыл, эки йыл бола, битдирежекбиз Аллагь учун, бек айры болажакъ. Аллагь тавфикъ берсин барыбызгъа да. Этген насигьатдан пайдаланмагъа магъа да Аллагь башлап, сизге де Аллагь насип этсин. Сав болугъуз. Баракаллагьу фикум. Аллагь рази болсун. Бирге барайыкъ.